Buenas. Komu todus en tingo', a'annok ha' na guaha bula siha na guinahan Españot gi lengguahi-ta, kalan i på'go na kuentutusi hamyo, lao ti solu gi lengguahi na gagaige. Atan gi uriyå-ta, gi otro siha na islas Micronesia. Entonses na manparehu hit yan siha, ai, pat gi otro siha na påtten Pasifiko. Buen lågi na estådo iya Hawaii yan teritorion Amerikånu iya Guåhan, ti manparehu hit yan i taotao Hawaii ni taotao Samoa. Hunggan, na todus nu hita manaotao Pasifiko, sa' klåru manggagaige todus gi tasen Pasifiko. Lao enao ti kumekeilek-ña na manparehu hit todus. Fine'na ta atendi ya ta kompara i kutturå-ta yan i kutturan otro siha. I baila siha kalan i cha-cha ni asta på'go lålå'la' ha' gi enteru na Islas Marianas. Ya put fabot, cha'-mu sumangångani yu' na i bailan hula iyo-ta. I na'-ta Chamoru, kalan titiyas, kalan chalakiles, fritåda, motsiyas, estufao, kåddo, buñelos, latiya, champulådo, i fiesta, ni klåru guaha na maseha un biåhi na humånao hao para sumelebra gi un fiesta. I relihion-ta Katoliku. Bueno, ti todus nu hita mankatoliku, lao menester un konfotme na ginen enao na relihion humuyong i mayoria na kostumbre-ta, anggen ya-mu pat ti ya-mu. I na'an siha tradisionåt. Ti kumuekuentos yu' put i nuebu siha na na'an ni ti åpmam ha' manmafa'tinas kalan si Ha'åni pat si Nåpu pat si Isa, lao komu put ehemplo si Jesus, si Maria yan si Jose. Lao en tingo' esta na guaha mit siha na na'an manespañot entre taotao-ta. I apeyidu-ta siha, Calvo, León Guerrero, Bordallo, Cruz, etcetera. Bueno, tungo' na ti ta pronunsia taiguenao, lao dipotsi u ma pronunsia taiguenao. Ya put fin i desendensia-mu, i hagå'-mu. Siempre ya u estråño yanggen un sangåni yu' na tåya' ni unu gi familiå-mu, maseha tatan bihu, nanan biha, bisabuelu, bisabuela, tatarabuelu, tatarabuela, ni si taotao España, pat taotao Mexico, pat taotao kuatkiera na tåno' Amerika Latina.